Joto no sal kaham, tini no bang salai khnalai ni choungmo le, rang kmam ye kangal gorib khe ongmo ni kaukma no se salai khnalai ni choung ou. Kehama sing khe, you do not believe you can be rich. Bo kehama point no chung sehnaima sing khe, tini yo chung rang kmam ye gorib khe ong ye tongnai rao, chung kha se khathoimai ya, ang chamai ou aini life wo hing ye se kha se khathoimai ya se. Aro mi abo khathoimo ma saoh ni thing yo kroimo ni baoh panda se kehama le chung no, chung cha ye, chuh ye, ham ye, rangkhou poicha juga ye, being no nuh dei khe ongmo pho chini life wo ongmai ya mo le, poila ma kehama le chung khathoimai ya, nijer no khathoimai ya. Ang chakhouh ye lamai ou, ang rang juga ye lamai ou, ang pho tre dei khe chamai ou hing se kha se khathoi ya. Abo khathoimo kroimo ni baoh panda wo se kehama le chung gorib ong ou. Kenima sing khe no financial knowledge. Bo rangkhou poicha ni je education chung lamo ma, betha khe nang ou. Tini yo chung school rao pho subject hing ye abo dei khe finance no tui ye educate khemo subject se chung kroi. Ang khe nouhsingkho wo mma-mpha pho chung no rangkhou poicha ni bepar wo phrungsa ye tuibi ya. Hing khe chini asepase society yo pho no abo dei khe rangkhou poicha no brekhe manage khe nai, brekhe juga nai, hing khe rang ni knowledge no chung no phrung yagmo ni baoh panda wo chung gorib ong ou. Are ong ba ye chung rang ni knowledge no, rangkhou poicha no chung brekhe juga nai, brekhe manage khe nai, brekhe rang le samung tangphi, abo dei rao no chung poremo kroi sing khe, education abo dei ma rao no chung la ya mi sing khe, self study khe ya mi sing khe, chung gorib ong ou. Are ong ba ye joto suh bo cha ye thanngnai rao pho rang no brao bchimo ni baoh panda wo, rang no brao study khemo ni baoh panda wo se brao kchu wo souh ou. Kethama sing khe, you do not take responsibility. Tini yo success ongnai bai gorib khe ong ye tongnai, rangkhou poicha juga mai ye khe ong tongnai rao ni tongmo chung nai mi sing khe, chung action, abo dei khe daito no la ya ongmo ni baoh panda se chung gorib ong ou. Tini yo chung kangal gorib mo no situation rao no chung sapheih ou, mma-mpha no chung sapheih ou, nouhsingkho gorib wo chung achaimo no chung sapheih ou, abo dei khe sapheihmo tongmo ni baoh panda wo se chung gorib ong ou. Ang khe brao se tini yo kma jang bai ye chung rangkhou poicha kma mi ye tini yo saoh choungmo dei khe rang no juga ye lamai ya khe mthaoh tong sing khe, abo no chung uchih ha repeat khe mi sing khe, summarize khe mi sing khe, kehama sing khe, you do not believe you can be rich, kenima sing khe, no financial knowledge, kethama sing khe, you do not take responsibility. Hing khe tini yo nrao bai salaimo le bo suh no nai, nrao joto no khakchang ha.